Eto, nēba ta ge oa ge re kuri ai amro-e ge hō. Tsî ta ge nē amro-e ga kaise ǀnam hâ. Oa ge re kurib din ai kuba go ge is ge. Ams ge kaise tita ge re season ba ge is ge. Tita ra ǁnae di tipe musik tama i ge, tita ge a pangster ǁnae-ao ta. Tsekin sa pangster ǁnae-ao ta o, o nē kuri kinti, e pan gili dī re ǁnā xūna. Kapse bidro ngaron tindok, chicken sa nē amsa hâs ge o. Tin house, ini wasor amsa. Damara Nama tama hu i, ta ge ni was ge, tsî ta ge kaise ge re ngwa ku nē ams ǂama, ti tani di, ida tok nē ams nēsa. Mut, abe, kiri, xawe ge buruxa se ge ǂgom ba te, mun tere sin, un sen ai. Tita ma tok ge ǁnae, tita ma i tama. Xawe ta ge o si erda sa ai ǁnae ge re, sari ai ge re, ǁnae ge re is ge ta ge, o si erda sa. Abi special, am ge no tuba ǁnae. Ge sari hâ i, tsî ta ge ge ǃgû tsâ ge re kamlo, tsî ge re mî, edo, nēti khoe-i ge di ǁnae ra ǀgaub. Xawe ta ge ǁnā xūna uka hi, kama tsî sari ge to ǂgom khoedo. Tsî ta ge tsu mari ni ge tsa ge bidro shirin, nza. Nē disco as ni koms ge ni sa ǁnāti ǁnāti ge ǁnā, tsî ta ge mîba te ge xawe, o ta ge aî, nē ge ku sa mai. Di kumi tsî ge ǁnāti. Tana ge de ge ūmai. Xawe ǁîb ge Aboba hana re ra khoe-e ge mî i tama, tsî ku ka ku ma tsu ge ǁnā khoe. Tao tsî kama di ko sen xawe, ku xawe pe ku tsî tide. Nē go ne kuriba tsoatsoa o ta ge, un sen kale ko, un sen mai ta ge go ngoro, sko sa hinga ima si ge ba ira trio. Ker ge tsî ka hâ, kon kan ǃaroma ba ya se. Xawe ta ge nē go ne kuriba tsoatsoa tiko. Xarona tong ka o, nē da huga sa ka ko ya, nē COVID-19 nē hā o, o hana Aboba ra ngwa ūdī, tsîb ge Aboba ams nēsa ra ǀnî hō kai te. Tsî ta ge kawai sap Donovan Plaatjie tsa nē go ra tsora ku. Tsî m ge ibe nēsi February ǃnâ ku ge is ge to. CD single ku ham ge ǂnûi toas ao ka tsirim single sa ko, tsirim single sa ko tsî m ge ǁnā ǁnae ku ka ma ba sa, ma ba sa, ma ba sa. Kwaro na wa tsa hot me ǁnā kona tsî m ge aî. Tsimla ge ito Thomas ma ina mkoma tang oa. Adi kumdide. Ti tsoatsoa uda ge khoeb ti tsa utsa ge to Thomas na ko. Tita ge sezi se nkoba sen ta ge sezi se o. Nēb a ge tsoatsoa Thomas ba. Size cha ge tsoatsoa khoeb ge nēba. Nē ko ge size ga chosa ge tlhatla. Lagi ba. Ko ge ko ge. O, tsî ge tita tsî se Clareda's. Sezi Clareda ge ngan abi sise ge. Sezi Merlin na ba isi ya se ge to. Xawe i te ge ǃgâi tin ge go xawe ge ngo. Tsî ge uka finance ang tau pe xawe Aboba toxo buruxa se go deurkom. Tsî ge Aboba financially understand de ruto na ba ni tna kaise buruxa se understand te, tsî ta ge nētsēs ai ho bu toa tsî nē studios ǃnâ ǂnôa. Tsî ge abdi boli hu ek ek di bu tini minge ama chaya ti ti ka ba tani zi tsa kōse i ta ge ū ta maridani mis maridani tangi che alagi bas maridani ti sa ta ge ai kōse. Xawe ta ge ǁnā amsa go dī te ba. Tsî ta ge ka hā ta go nēba o nēsa abdi lagi ba. Dī re ǁnā du go mî tsa ge ni so ka ka hu sim hâ ma tsî tao tsî nza ǁnā do ko mi ma uda a genre ti ma tsî ge nē. Tsî ta ge go ibe. Aî. Khoeb xa ta ra mîba te tao. Tita tsîna tita ǁnā tap ge ǃhoba ra ko ta ge aî. Lagi ba to dai ni ti ra ko te ba tao ta ge ina ra di nora. Ai xawe ko ba. Hî ta ge za kobara mîba o koro re. Ida te me se tet na o ba sa mo sa du mo Damara musik ta ano. Ge kopa nē mari nda tsuta ko tsuta mî tsa ge no nē tsa ge. Nutsi ai uya tse uide ti ra ǁnae ai tsa ge aî ta ga nē ǁnae. Tsa ge khoeb xa ta ra mîba tu tao. Ti ǂgomsa ge or. ǁNāti to ngora khotsi mta ti ngwa hî na i ge nē xūgu xūgu ge. Tsîs ge nē amsa ū sī m ǁnae hîna i re tsaiba. Nyao ge i ra ko khauri i ri ngam ko hito ams ge complete, complete, complete. Nam ge go ǁnae nē tsai nyao bi nyao ba nutsi Thomas ko sa ngi se. Se is ge ǁnā amrosa go toa, single sa, ǁnāsa go toa. Tsî i ge toxoba rurto Donovan Plaatjie ba nē singles xa buruxa ǃnâ abena ǂnôa. Album i ge vial toxoba ǀnî kurib go kumi. Xawe ta ge ibe nē singles xa kon waka. Ida ǀkhara kuru-e dītsâ. An ta ge a tita ǃaromas ǃnâ i ge ǂan ǂgao. Tsî ta ge an ti fans an ti khobe ge. Mû ǁîn tita dītsâ di an xawe. Tom ta dire. Tom ka tere boodskaps ge tsēs amsi kutiasa. Teng mas ge tsēs amsi. ǀKhara hui wota ge ǁnae ma. ǁNae ta wada an elop. ǁNae ta ge re no kur ge te ǁnae elop ha juda ge ra ǁnae. Tsî ta ge nē kur nēba nē ǀkhara ǀgaub ǃnâ juin hui ba ra ǂan ǂan ǂgao. Uga ta ge wan ǀgui ǁnae ta pangster tama, tsî ta ge wan ǀgui ǁnae ta kuwer tanas tama ni kuda ge. ǁNā kai khoen di ǁaeb ǁnaetsanadi, ǁnā xūna ta ge ra dī tama, o ǁnā khoen tsîn ge, tsî ta ge to hu wada ra hoko madir ǂgao. Sira ge ra tok ti fans tan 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 kuri tan au. Nga o du ka amsa ǁnâu be yo o support na i du ra ti kama. Singles ge mood video cha go tshwana ni ora. Ba itse go ga xūna ta ra, a be kore ge. Hoaraga xū-e ni Facebook on tani hâ se ya mâi. Nē ǁkhōs apoli ta ǁnā video na kros ge to asa ǁnāba du nî hō, hoaraga xawe, hō du nî ams ge, tsî du ge nî ǁnâu, tsî du ge nî video ba du ge nî ǁnâu, tsî du ge ǁnā tula ǁnâu xūrona ǁnâu xawe, xūn ge sini sadu ba. Impe ta ge khat ǁnâu, wa du di de nēs ge tsoatsoas buruxa xūn disa. So nēsa go esa du ge nî ǁnâu, Lentienas a xawe du ge tama tsa sa nî ǁnâu. Arugo, Abo kan tong sang wa, arugo, ge re ka op ada pala ge to, sa sila ǁnae ko di gas ngap no, ba ka o tse, at ka ko se ui, le sa ta ge ǁnâu se kun kan tsa bisu. Wa tse ba du, u tsî do, tore ba de tadi.